السلام علیکم دیوان، یہ میں ہوں، یہ سعید جان ہے اور ہم وفا کے لیے بیٹھے ہیں۔ جان شود گئے کہ لارن نہیں ہوئی۔ مگو مو وفا شہر کا رہوں۔ اسی وجہ سے میں وفا ہی ماشاءاللہ، اسی سے واحد وفا۔ واں ہمیشی بھائی ترگائیں، قوما چارگائیں، عطا جان، ناصر جان، اقبال جان۔ ناصر برات۔ او پشکپتے بھائی۔ پارٹی ترگیں، قوما چارگیں۔ حکیم تئی لوگ ءَ روگے واں۔ آؤ بھائی، اقبال ہے، اقبال۔ پارٹی اتکہ غفور رند ءَ، غفور دا نئے بھائی۔ اے پیرل ملاقاتیں، او قوما آشت کہ آئی ءَ واہ ایشی۔ او بلوچ، ڈاڈے، وشے، جوڑے، ڈاڈے۔ آؤ بھائی۔ ناصر نگندگا ہے، او رمضان نگندگا ہے۔ اڑے بیستگی۔ وفا ہے او رمضان بلوچ ملاقات۔ او وفا جان۔ ہاں۔ واجہ تو وشے، جوڑے، ڈاڈے، وشے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سالونک، سالونک۔ سالونک، سالونک۔